Nata mo ako binayaan digdi? An pandiurag na driver kan Bicolandia. Bicolano Viajero Vlogs. Bicolano Viajero Vlogs. Anilin, binayaan mo na naman ako digdi sa Mayon. Yo, di pota. Nihuragan ako sa imo ki kahahanap digdi, o tapos arog ka man kaan. Aw, ano na sana gita ni? Ay, pwede na, pwede na, pwede na. Anilin. Nata mo ako binayaan digdi? Pa! Pa! Nihuragan lamang ako digdi, Anilin, kahahalat sa imo sa may Mayon, di pota, pag puminutok ini, Anilin. Sigurado ako digdi. Pag suminabog ini, ano na sana gita, Anilin? Maray kung kairiba ta ka, na dai ka naman makahanap ki iba. Uragi, nanggatol-gatol na digdi, Anilin, kang lintian ang kastangan. Dai mo ini, Anilin, nahiling. Nanggatol-gatol na palan digdi kang alpog na hali sa Mayon, kang kahalat ko sa imo. Tapos, permi mo sana ako digdi pigparapahalat, Anilin, magatulon man nanggad. Ay, Anilin, Anilin. Paduman ako sa Mayon, Anilin. Ngani, pag duminuman ko sa Mayon, pag basta siga ang ragob nung pag-inlob, kuminutok, Anilin, na dai ka. Una mo, Anilin. Una mo, Anilin. Muragan ako digdi ki kaala, tapos dai ka man. Anilin. Anilin. Lain ka na, puro sana bayong digdi ang nahihiling ko. Mabayongon. Dakul na yung mga nagralayog-layog na mga sunduron. Sige, darakot na mga kang inot. Na, permi pa ngani ako digdi naghahanap ki sunduron. Aram mo ang sunduron, Anilin? Minsan sa may nag-aarog kamo. Ang bakit, Anilin? Ang hindi yan, Anilin. Kasta mo naman sana ako digdi kabayay. Hindi nga nalugod si Mayon. Oh, nananahimik, diri ako. Grabe sana ang katatahimik ko. Pero dai mo aram ang laog ko. Di pota, makamuda-muda ka, kang kahahalat ko sa imo. Oh, di potang buhay ini. Maray kaini talaga magdumana sa Mayon. Tanganing pag puminutok, ay nako! Anilin. Anilin, mapagalo na digdi. Grabe pang ano ko, pag dai ka pa talaga nag-abot. Lintian naan. Dai talaga ako digdi mahali, maski ni pumuskak na ang Mayon, Anilin. Anilin. Oh. Kung rumdom mo pa ini, Anilin, iyo baga ini so kan pag binunyagan baga ako. Iyo baga ini, Anilin, ang igdadapog-dapog ko. Kikirisi-kisi sana ini, Anilin, tapos gidapog na. Ay, lintian! Madalion makapakipil. Pero huning puso ko, na linugadan mo, aluyon kumipil. Aluyon kumipil. Maski ngani kaunon ko na ini, Anilin, dai man talaga nagkikipil. Ano na ini? Paano na baga uki? Ano ngaran kaini? Amor seko. Jesus, gari nanggad sa pagkamoot ko sa imo. Saro-saroon bago mahali. Hilinga ni ini. Oh. Pata nanggatol-gatol na. Gari nanggad ika. Nanggatol na. Aluyon mahali digdi sa sakuyang isipan. Kaya gari ka nanggad ining amor seko, kaipuhan saro-saroon. Saro-saroon so mga ginibo mo sa kuya. Makamuda-muda ka. Buwisit! Kahahalat ko sa imo, nabubwisit na ako, mauni na ako. Magatulo na.